Jid de ra nung hai tang za myo zo gyi yaug yo gun zai na gashon. 2022 August 24 ba myi ra lon myan lon tu kho lo don cam me ngo Zami Zo Jun Paul Lama Makhun Yo hea cang gelo ze ngai. Ana khug gelo ne ra lo don cam ma Cug Khai Zub Aung gye phung mang byu cam gi gug khe na ra lo don e aso nai Phare jogo kho zo shaug ze yo tho lae ne gug khe na ra lo don cam me cang gelo ze ngai. Se ma mod am do Gug Khai jogo me Zub Aung gye phung jung khug me shaug gi e lao chi ne gi majo mung gug khe khug na ra akhyo, gye phung mang byu gi khyo go ba ra. Zub Aung gye phung jung me chi ra gi a kong sa wa gaung me shen yu mung gye phung jung ne me gi thaung kai mung chi na ru ngad yang re ana aung ai ra jogo me TNLA gye phung cam gi ta gye phung jung khyo shen yu ra gi pad re pye khyo pye ra matson gi gug khe na ra akhyo go ba ra. Gye phung jung me gi ma go lo ra matson zo yang zo ne hi e shaug gi hi me mug au mug gi khen chi ru ngai mo mug magu lon. Gye phung jung me yo gug dalam de ye ra jogo khyo gi ya khen wo ra akhyo tson mu yang ta ru me go ba ra. Che ra gye phung jung me mug gi e gi ma sang ra gi e yang zo yang shaug na cha ru mo wen dug no wen shum gang phain ra akhyo, za shong gi khyang zug de zug lo ra akhyo cam thang hog na ru e gong ge va mo e kheg lo ma jab lo ra mo je ma gug khe na ra akhyo go ba ra. Aso nai Phare jogo khyo zo shaug e ze yo cam tho lae ne hi me gug khe na ra matson zo shaug ze yo go cam ge phod ru me we chi cha ru mung ge gug khe na ra akhyo wo byu wo khyo go ba ra. Myang ge da phyo yang mang den zug akhan lai sang yu pye ra tson me myang mang khug me mang den ayaug ge ayaug ayaug ma yo boe na ru me jag sao vae ne gug khe lo ru e ze yo go cam ge phod lo ra akhyo cam boe lo ra matson Phare jogo khyo ze yo tho lae yu ne hi me ge gug khe ra akhyo wo byu da yaug ana re kho ta ra. Wa ni mung rai sa sa sai nga jang ndai shan hte chyinghka lam kaw hpa galaw ai, dai gaw shi chyinghka lam chyinghka sa hpaw di na she rai ni, dai hku saru sumpum ya di na she kalang ta wa ma, dai hku rai ma ai. Ndai ana na majaw sumra hkrit ai matang hku na galaw nga ma ai rai yang gaw grai yak ai hkrum ma ra ma, n mai htet la da nga mi wa kaw na mung dai dai line su sha ni mung rai gaji gajaw hto masha sha kaga seng hkawng da gat rai hto manu ni mung dai wa grai hpu hpu dai hku wa dut ma ai, wa jaw ma ai, ding re galaw ma ai dai. Phare jogo ha ha mang e mug' jo wa gaung dalam ngad ra matson lae lo wa ayo me ya ha mang me ze yo cam re ate do mung tho lae yu ru ngad yang re Covid na bug ra matson mug' jo wa kham kham dun re pig khyo ra matson Phare jogo khug khyo ha mang me ze yo cam re son re khyo mago tho lae yu ru mung ana yo myang mang me ze yo cam re tho lae yu ru ngad yang re jag sao gao ge do lo ru zam ga khe da gug ra jogo khyo ze yo tho lae ne mo do mago jeu ra cam boe na ra akhyo go ba ra. Lo don cam me hau jo ru che me dub no wa. Lo don re tin jo na go ra jid de ra nung hai tang za myo zo gyi yaug yo gun zai na gashon.